Nkpakpando, Tilacha la Music, Ebenezer Jakanba. M di nimi aajilma tii nimi, kalachitiib bi luln tipun san na, ni bibɔrliib bi joo timi aatim na. M ban ke ti di litiin geŋgel libaa ki di yakr tɔb. Uja landaan ubaa le nan maa kidiik kibaa, le ki nan chuu ichakuln 10, ki di kpee ŋisayik 10, ni ilapol 10, le ki di kpaan di piin kidiik baan ponn ni. Le ni woln le u ti piir. Waah piir na, u ban ulapol ubaa waa kan. Waah baa ichakuln na ke ŋisayik le di ŋman. U baa ŋisayik na, ŋisayik ke ichakuln le di ŋman. Ni nan ŋa kinikpakpak uja wee aa nyi ni chuu ulapol ngbaan na. Le u nan ki di piin. Le ni nan ki woln, le u ki gir baa ulapol ubaa waa kan. Waah ki baa ichakuln na, ichakuln ke ŋisayik le di ŋman. U baa ŋisayik na, ŋisayik ke ichakuln le di ŋman. Uja wee leyaadaal ngbaan le uja wee chuu yakr kidiik leeler di kpee, le ki nyan ichakuln 10 na ti di piin kidiik kibaa ponn ni, ki di ŋisayik 10 na mu di ŋa kidiik kiken ponn ni. Le ki nyan ilapol inaa i gur na ti ŋa ichakuln chee, le ki di inaa i gur na mu ti ŋa ŋisayik chee. Naah woln na, u buen ti piir ŋisayik aadiik na, ilapol mɔmɔk inaa buen ni bi. Waah buen ti piir ichakuln aadiik na, ulapol ubaa aa bi. Le uja wee bee maaŋandaan. Waah bee pu na le ye ke aa see ichakuln le joo ilapol joo ŋmaafa. Nkpakpando, ntiin mi nan cha ki tii timi bikpakpaln. Taah baan na ŋibin ŋibin pam le jer, le ti ni binib ka tibɔr, tibɔr aaboŋ aaboŋ, le bee ke bee laa ŋan, bee ke bee laa ŋan. Di pu na timi bikpakpaln ŋmeen gur bi jaa kitiŋ kaa kom pu, libiln ma kam aan kitiŋ kaa kom pu ki jaa. Libiln ma kam kitiŋ kaa kom pu, beenin bee ki jaa, beenin bee ki jaa, beenin bee ki jaa. M ban ke timi bikpakpaln ti dakl ki lik ichakuln ni ŋisayik aabɔr timina. Uja wee nan bee tiwan ni joo ilapol ŋman na. Le m ban ke timi bibɔrliib bi ye bikpakpaln baabɔrliib, timi aakoyaayaa bi luln tipun san na, cha ti lik ke n-yoonn mina na, Ghana aayidam, bi ga bee binib bi ban kijaak na, bee baan bee. Ni yaa ga li ye timi bikpakpaln ŋmeen ga li jaa ki li ku tɔb kitiŋ kaa bɔr pu kan, ni dak ke Ghana bi ga dak ke bi la bi sil ye bibɔbabeln. Ukpakpanja, ukpakpanja, naa kpa inimɔɔn aa? Naah chuun ni tɔb pu na, inimɔɔn aa bi ni ni ii? Naah nyi tɔb pu na, inimɔɔn aa bi ni ni ii? Kitiŋ ki aa ga kpo bi di si suk ki pu na, le kitaa woln ka ti bi ku tɔb ki pu. Bibɔrliib, taa nan kpa bibɔrliib. Bininkpiib le nan lul tipun san. Daa na ti guu kpa bibɔrliib. Ki li baa nimi ke bibɔrliib, nimi aatuln li ye kinye? Aa jin tibɔr ke aa lik saatiŋ la. Le m baa ke nimi aabɔrliib, tibɔr ngbaan ponn ni, naatataa ni mɔk ki ba? Koyaayaa, m ban ke ni fii sil. Ni yaa kaa teer kan, m ban ke ti bee ke nkpakpando aayimbil bi bii pam. Ti yaa kaa teer kan, m ban ke ti bee ke bi yakr timi aadiik a, ki nyan ilapol inaa di koon ti chee. Ulapol ubaa yaa kaa bi kan, bi ga bee ke timi le nan sil ŋman ilapol. Naatataa le ye ke timi ŋmeen yaa bi jaa kan, bi ga bee ke timi bikpakpaln le aa sil ŋan. Tinibol timɔk kan bi Ghana aadoo na, ti ni tinibol ngbaan jan ki ti ker. Le timi aah dak pu na ke bima le tak timi. Le m ban m teer ke timi ŋmeen yaa finn ki bi gur bi jaa tibaa kan, binib aah ga len pu na ye ke timi le aa ŋan. Tilacha la Music aatiin mu ban ke ti di yakr tɔb le na. M gbaa gaŋ ni pam. M yaa len ki koo si waataan ni na kan, aa di cha pu mi. Aa yaa ban ke m toor maah ban m toor pu na kan, cha ti kpaan kpaan man, ki ŋɔŋ nibaa man. Uwumbɔr li bi ti chee. Uwumbɔr tii timi n-yoonn man.